Sa puni nangniw guay tuang kailuang zan sa puni, khatni nangniw guay tuang course of study sa puni, khatni nangniw guay tuang aim in life, mei hei, mei padai na hei sa lana nangniw guay rui introduce kabu khou hei nangniw guay pana dingna sa la puni. Mathang mathang khou swna, ntau hei zat zat thang rui kahowna, kahow lou nu the. Kaimei lou fan guayna, ai asei Ruangmei lat rui introduce sw lou. Sorry. Kai Ruangmei lat rui introduce sw lou khou the. Azanc ai Suaihiamthuilou Dangmei kaw e. Ai hei Lungmei part 4 mei the. Na ai tau ha Lakshmibai College khou BA Political Science Honours na kai na bam e first year khou. Kumna atuang aim in life khou, ai teaching profession khou gut nina atuang that would be my ambition ni. Na, thank you. Thank you, eh, mathang khou bang lou tu. Azanc rui Victoria Dangmei twna kaw e. Ai Namdin Longpu rui e. Atau Ashok Vihar khou. Currently, I'm staying in Ashok Vihar. Kumna ai Lakshmibai College khou BA program first year khou na bam e. Thank you. Thank you, eh, nangniw guay khang Ruang lat nang comfortable swmei tuang nai tei English khou rui ni kumna sa lou nu de. Mei kan dai ni khatni hei program board khou na khatni asai kum swmei asai kum swmei khou na khatni apartment khou na ta kaniw de, kumna ai azanc hei Julia Kuanmei kaw e, kumna ai Longsai nimei the, kumna atau currently ai Urari khou bam e, kumna atuang course na Bachelor of Science, IGNOU University khou ai kum correspondence na ta kai bam the, kumna atuang aim in life na doctor sw ni ai ni kum, atau ai kum study kan sw kai kum the kum college kan ta da college zam kan school hei medical zam kan kum sw the kumna ai khou kum hei tuang kani khou bam kan the kumna hei sa kan kai ram the kum kan. Thank you, thank you. Good morning. Hello everyone, my name is Tansingye Pamei. I've completed my graduation this year from St. John College, Dimapur, Nagaland. And currently, right now I'm doing my coaching for SSC, that is in Pioneer Academy Institute, that is in Munirka. And my hobbies are to do crafting and gardening, and right now I've currently added a new hobby that is cooking. And then my aim in life is to become a successful woman. Thank you. Guang bammei guay tei gaymei lou tho. Azanc rui Kaphun Guangbammei kaw e, ai Imphal Tharon Nam khou guang tuang e. Tau ai Dr. Bhimrao Ambedkar College khou ai BA program first year sw kai tu the. Good morning, everyone. My name is Ayla Phaomei. I'm from Nazarpur, Manipur. I'm a first year student currently pursuing BA program in Daulat Ram College. I'm quite uncertain as what to do, but if God's will, I would like to serve my people. Thank you, everyone. Have a nice day. Mungta gaymei tingchung, azanc rui na tun gaymei liu pan nai, kumna ai Kumzi village Manipur khou rui e, kumna tawa ai Lakshmibai College khou BA program lana BA first year tei kai tuang e, kumna my aim in life is to become an IAS officer. Thank you. Meic guayna ta gaymei lou tuang sa dat khou e, azanc rui gay sam nam ta mei na kaw e, ai rui na namdai lou ni e, ai GC College rui atuang graduation loina tu tuang guang na bam tuang e, ai rui na ningmei tam mei thu, Ravguangc kum taanv taanv na kum kat lou na bam tuang e kumna ai next year khou ai rui na atuang further study ta kei na bam e na ning na bam tuang e. Guang bam ta tui khou guay na kha lou na mei na thank you. Wishing an auspicious morning to everyone. My name is Naithui Kamthai Mei from Khopum, Hanawang village. I'm staying in Delhi in order to achieve my aims and dreams, and I'm now pursuing my course in History Honours in the Guru Hussain Delhi College evening. And my aim is to make proud of my parents because they are my everything. And through my parents, I want to make proud my community, you all, Rongmei. That is my aim in life, and my hobby is writing poem and listening to song. Thank you all. Meic guayna guanglou bammei kathuicna ta nai mei lou thuan. Azanc rui Zanglu Guanmei kaw e, ai New Bethel Manvi, Manipur khou rui e, ataw taw swna ai BA program, Lalaram College first year khou tat kaina bam e. Kumna atuang aim in life, atuang purpose hei civil servant akhat swna, aniu tuang country khang, aniu tuang society charuang guay khang, ai na tabui tha contribute sw nuh puni cho, seng thau, dai thau, mei khang tu ai ta, atuang aim in life. Thank you, thank you. Zat rui na thundai lung ge mei kiu e, kumna ai BA program Shyamlal College khou taw tuang e, thank you e. Hello everyone, my name is Armstrong Guanmei. I'm originally from Jingkal, Tamenglong district, Manipur. I'm doing my BA Geography Honours in Swami Shraddhanand College. And my hobby is playing guitar and playing football. And I want to become an IAS officer. Thank you so much. Reyna khou, daina tu ku e, khatni, kanei mei khou, fresher khou kapi kala swna bam bammei khou guay ta ni, daina tu ku e. Khatni niw paan khou mi tuang dai kamei tuang platform khou thau dingna la sa tu sa tilou khang, kaganv tiloumei khang ta ni, asei le mei la liangmei tina ke na ning e. Azanc rui na pupaan gay malangmei kaw the. Kumna ai sangzi, khou rui na sangzi nammei the, sangzi nam kaw the. Kumna Noney District, Manipur rui na rau mak the. Kumna ai na nguimei ti ai CS khou kumna tan the, kumna ai CS ai ngui the. Kumna ai taw taw swna Borari AGS hostel khou study sw kaina bam bam tuang the. Atuang aim in life khou Indian military officer sw khang san kai bam tuang the. Kumna tabui swna mi tuang line sw sw tuang cho, zai zai the. Kandihmei khang rui ninna, kakhan kaina, taanv baihmei song, military tei scope dai liang e, samei tei kakhan sw swlou tuang e. Khou rui na, tui na. Gay, ai, gay. Thank you for the wonderful opportunity. I am Kapingai Gangmei. I'm native of Riangpang village, Noney district, Manipur. I have recently completed my degree in accounting honours from Don Bosco College, Maram, Manipur, and I'm hopefully, I will be completing my Master of Commerce from Delhi. And I realize I love adventure, risk-taking, and associating with people. And I do believe that I will be the leading entrepreneur in the society one day. Thank you. Mei gay na ding chung. Kumna sei aniu tuang program na mun hung bilak na sw lou kan he. Kumna azanc rui na Major Lungpamei he, kumna, Tamenglong district khou he, kumna, nam zanc sw e the, Dailong village khou he. Kumna teu swna B.Com program Diocesan College khou ai kumna first year swna kumna ta kai tuang e. Kumna atuang aim swna zu e tia teu a, aniu zat tina basi chabuan na kumna graduate job phangmei, unemployed na gayna ni pang ata job opportunities wan tiilou khang e ta atuang aim e tu khou de. Hello everyone, my name is Persina Pamei. I am originally from Tamenglong, Ward number 10. I passed out my PU from Don Bosco Higher Secondary, Senapati, Manipur. The purpose of my coming to Delhi is to pursue my BA in Delhi University School of Open Learning in order to sustain the maintenance of my families by supporting myself. And my aim in life is to be a devoted social worker. Thank you, everyone. Gaymei kalon na ni gaymei thuan na ni thuan dam khe. Mila kuan mala moi ma English rui introduce la moi ne. My name is Pawan Kai Gangmei. I'm born and brought up from Nrenglong, Tamenglong. I'm pursuing my master degree here as well as doing a part-time job. I hope and believe that I'll become a journalist, which is my aim in life. Thank you, everyone. Azanc rui na thuay kai riak tei e. Ma, ai Tamenglong mei. Ma, atuang 12 puni rui kai na tuang further studies a Delhi khou tuang e. Ma tuang aim rui na assistant commandant in army sw khang e. Mungay na takan na takan. Azanc rui na Mathiuthuan Rianmei. Kumna aram rui na Rengkhung. Atuang, I'm done with my master 2017, Guwahati, Mahatma Gandhi University. Kumna atuang aim in life nangniw rui kingzi makmei ni, kumna e tham mungay na rui na appreciate sw makmei de. Aim in life to be a politician, well-known politician. Ni, I want to appeal to everybody. You know, we never push someone who is willing to serve. We push someone who have money. Okay, I have the willing to serve as a politician. Ni, this is my campaign starting by now. Okay. So, if you're willing to send me, who is willing to serve the people, you can send me now. Thank you. Azanc rui na guay ring liu kamei, Azuram nam, Tamenglong district khou e. Kumna ai B.Sc Kohima khou lou tuang e. Ai rui mei chwn maho pui apu lana atuang society ta tei zan kauloumei sini e. Kumna ai tau present coaching louna bammei tu the. Guayna guayna kalung. Kumna azanc rui suaihiam nang bammei tu kau e. Kumna ai mei na pu district khou e. Kani ai Zeliangrong e. Kumna asei lou ai Delhi bam bam e, CMA tuang course ta kai tu e. Kumna ai pu CMA tuang course ta bam bam ai lum kam accountant tuang course kamei company doi khou accountant tuang course ta tau na kumna lou. Azanc rui cham Rongmei gaeng gay the, mei kasar Rongmei e, ama pui rui ta nzianna cham mana kau e. Azanc kau sui dai ni nzian e. Kamei Delhi College, Manipur khou rui graduation guayna si kum rui guan bam tuang e. Heikumna atuang hobbies rui busuanmei khatni club talih ni peyna interest nai. Kumna atuang aim in life tuang object tu dai ha ram le, mi sw tiki kabah nai si mi de. Nung si rung rau mi nanun, aniu nanun school gaymei, kuku tau ngam mi bai nai, kummei nunc tei mission tuang type khou. After 2 years, 3 years, I implement swna, aniu tei hei makuat lou nu ti tho twmei tuang plan ni nai na bam e. Mi khang rui mi guayna, kalum khat na bam na, mi guayna chang guay e. Kum lana, khammei khou, RCPD khatni RPD tuang members guay ra mak ge the, katuang leaders nunc ta thungc ku lou ni e, kummei tuang platform gaymei. Kabam tu hung rui kai, hung rui guangmei ganv khou, lun tihow loumei khatni riu loumei tuang, kummei tuang function gaymei lai mak bam khou ta, khammei khou thungc ku lou ni the, guay ta thungc ku the. Hello, everyone. I'm Gaigunlung Gangmei, from Nungba Village, Tamenglong District, Manipur. And taking this privilege, I would like to share something about myself. Well, I'm doing my graduation currently at Zakir Hussain Delhi College, evening, in economics honors, which is under Delhi University. And the purpose of being coming to Delhi is, of course, to pursue our career, to pursue our dream. But I came here for the purpose of to bring changes in our society, as well as to bring peace and harmony in the future. And my aim in life is to become an IAS officer. Thank you. Asa ya, freshers pan ki sula, pau, Gaigunlung Gangmei, kamei na lat samei dam dam na bam ne. Introduction khou tu tina English salou kan the. Tiki, ta, tau tho mix English means Ronglish, or we can say Ingmei, no? Ingmei. Hello, introduction is all. I wish good morning to all of you, right? Now I'm gonna wish everyone good afternoon. Mei guay ni ta, gay liangmei kalan. Rey liangmei khou, kaipouc Ravguangc ta, daina thungc ku e. Hei kiu thu, hei kummei, aniu khang, kaganv gaymei, su nzaengmei gaymei ganv, tiiloumei ta. Khatni, kaneimei khou, guang bam gaymei, ganv su ganv thau, leaders, dignitaries, nunc guay ta. Thungc ku e, thummei khou swna, aniu tuang, ruprian guay, khatni, of everyone, my beloved freshers, my freshers' friends, and to all of you. Mei guay na ta hei Ravguangc zanc khou daina thungc ku e. Rongmei Naga Freshers Meet cum Culture Program 2018, Delhi khou ai Gaigunlung Gangmei ruina. Aniu Freshers 2018 khin lat bam akhat kareina salou ni e. Aniu khang na rui mei kummei kaganv gaymei. Khatni this special program, kiu thu, this program is mainly for the freshers of us, and it says it's our day. I am very fortunate to be here. Ni. Kummei ta hei, big thanks to all of you. Kumna tiki, ai lat katina sa thau rey mak khou, I want to say something, that is, I'm proud to be in the Rongmei. Niu, tina expect sw bam khou nai khang kani ta ra, kani ta introduction ta nuai si ding e ni, interactive si si ding e. Aram mei pang ni, forward sw thai hak khe twna highlight sw e ni, nai la hak e. But before I read out the names of the three boy finalists and three girls finalists, I would like to congratulate all the freshers who've come here and make it a point that you make yourselves present for today's event. Applause to you guys. Okay, atau ai, ngon mei zan ai pampa la rai ni e. Mister Asamma, Yeah. Mister Gaidimlung, Mister Matthew Thuan. Niu stage khou zela na kalung ngak lau ho. And tumei pang khou ra Miss Lasang Liu, Miss Lansingliu and Miss Suahiam Thailiu. Kaganv di lei sum nganv zilouna kalum maina kalung guanglou pu o. From the boys, Mister Asamma, Kaidimlung and Matthew Tuan. And from among the girls, Kasanglu, Lansingliu and Suahiam Thailiu. Where are the girls? Aniu di khou five judges nai e, and the contestants are six contestants, right? Kumhmei zaeng khou rui na the sixth contestant khang question than ni ni a, audience khou throw sw de. Thow question than ni mei nai bo? Bon, thow question than ni mei nai bo? Okay. Amik si mai na, Pastor kum de. Pastor kalung guanglou pu tho. We're missing one boy candidate. Whoever it might be, please come forward. What happened? Come sit here. Kaidimlung, Kaidimlung, Bihangso, Wangla Khampuo. Volunteers, not me. Gua he, kapang ta kanmei tuang nai na hong e, kamei gut ta kanmei ta hong ta wa. Contestants guay pang ta hou, kani tu Q&A ta hou lou la hou. Hello. Okay, we would like to have a little change here. The judges, few judges actually, have picked some of the individual because they wanted to ask you particular, you know, questions from introduction. So, I know you have picked that one, but I'll give the two judges, okay? And then we'll ask you questions. And the rest, if your not, name are not there, then you tell us. Then the rest of us will ask. Mister Gaidimlung, we are expecting your presence on the stage right now. Would you please make yourself available right now? Zado nang thow zo twmei nang thay twmei nai ni. Kumna Zado nang e thow zo. Kumna kamei khat tei thow swluai kan tuang zo. Khatni tabui zaeng khou rui kamei kapanty khat kalou kan tuang zo. Thank you for the question. Ai mpeyna thay mak e Zado nang lam kum sini ai katitna thay mak ta kum salou ni. Zado nang hei aniu tuang Makammei zat tuang freedom fighter, na aniu Zeliangrongmei tuang, aniu tuang community kathumh ta akhatna khang swna united ti sw khang kamei rui na mpeyna katuang contribution ti khwan e, kumna kamei rui na meic bangmei mi thei Britishmei guay ta kamei rui na nuh mak ge, aniu Makammei zat rui na ningtha swna, aniu rui na Makammei zat rui guang tu ne twna kamei rui na katuang proclamation, kamei thei katuang teaching sai mpeyna youngster nunc guay khatni aniu tuang Ruangmei tuang zat, Zeliangrongmei tuang zat tuang kamei rui mpeyna influence ti khwan e, kumna katuang disciple rani kai dit lu kamei rui ke, kamei ta Zado nang ta lei kaluaina kamei rui na mpeyna rani kai dit lu rui na Zado nang tang khou kamei rui na aniu tuang freedom movement ta, Zeliangrongmei tuang freedom movement ta kamei rui na lei kamei rui na help down sw ta khwan e, kumna Zado nang ta hei British mei rui na kamei ta swluai ka tuang e, kamei phasi, Nambol ti thuak khou tei kamei ta phasi swluai ka tuang e. Thangc ku the. Miss Lansing Liu, can you please come up? Kai meeting song. Okay. Asai hei aniu guang bammei hei Reymei Rongmei Zau Than tuang Mister and Miss Freshers kapang tuang lou bam tuang the. Kumna nang phang e tu tuang nai tei, how will you keep up the standards as Rongmei youth? Thank you for the question, ma'am. Like, I believe, like, standing here, and then you all have choose me as the finalist, and then I find myself as a potential to being a Miss Freshers. And then, if I get a title Miss Freshers, I believe that I myself would be very proud, and then, yeah, even my family. Plus, I would love to bring some changes, or, like, thank you. This question goes for Rai Hulu. Hi there again. Hello. Are you nervous? Yeah. Nervous is always good. Yeah. Do you prefer Rongmei or English? I can do it because any is okay. Anything is okay. So my question is, do you think celebrating cultural events like today in the mainland objectify us? If yes, or if no, how? Okay, that's a very good question. So I'll be speaking in English as well as Rongmei because some of my friends came, like, they are from other tribe also. So I'll be speaking in both the languages. So first, I would like to speak in English. Okay, here goes. Yeah, I should say, like, celebrating cultural day like today is very important for us. As we know, we have to know our own culture. This is very much important. As we said, without knowing the roots or without knowing the basic, we can't be in the top. It's like we build up, we came our class from nursery to class, like this, like this, and right now, I myself is in the, like, in the class 13, me, like, BA. So I should say, as compared to us, celebrating cultural day is very important. And in the mainland especially, sometimes we tend to forget even our own language, our self-identity. And we can see a lot of people, a lot of our culture, I mean, a lot of our, like, tribe also, that we seems to be degrading from the cultural root or the mainstream of our culture. So I should say, I very much sure and I want that we should celebrate cultural day, like day events in the mainland. And Rongmei dau ka lat pina sa lou me. Kiu thu aniu question thei layna sam ti kumna, aniu Rongmei guay hei, hamni cultural day celebrate swmei hei, akhang swna thu important sw khak te. Tabui swna sai ta thu, mei cultural day celebrate swloumei hei, aniu tuang lungding thay tang puni, khatni aniu tuang cultural ta tradition, khatni our forefathers, aniu puipu tuang cultural ram de thay tian puni, kumna salou ni e, kumna tiki, aniu Ruangmei kumna hamei tha, aniu ni basic rey khou ruina class one, two, three, ku guang kumna, ku ni tuang de, cultural ten hamei tha, aniu cultural tuang lam thay tang me, tu. We can't be, like, we can't show our self identity in such a way. So, in conclusion, I would like to say that it is very indeed, and it is a very good thing that we have to celebrate Cultural Day in a mainland. Thank you. May I have Mister Majuthon? Okay. Good afternoon to you. Good afternoon, sir. Now I'm going to speak in English, and also the question will be in Rongmei. So what a choice I will give to you is you can either choose English to answer, or otherwise you can choose Ronglat to answer. A survey was conducted in many countries. It was found out that youngsters today are less happy. Do you agree with this finding? And give reasons to your answer. Survey kandih kasing kaina conduct swmei ganv khou, chapuan panty khou neihlamei mpeyna kat bam the twna phuklou e. Nang akum dau ni cho? Okay, thank you, sir, for the question. Yeah. Lots of youth and youngster are, you know, less or unhappy. Even if you see them happy comparing to the olden days, as I will my answer. And then, why? Because we are so much indebted to worldly things, especially for boys. I will give the example. We are intoxicated. Most of the boys, gentlemen out here, one way or the other, we are intoxicated. We take intoxicant things. Let's say, most of the percentage, I guarantee, we drink alcohol. We drink. But that gives, you know, just for a moment, we are happy. You know, we are in the other world. But tomorrow, we are unhappy. We realize we make a mistake. We do something which we shouldn't do. You know. And for the girls, you know, materialist, you want so many dress. You want so many dress. But you keep on wearing, you keep on wearing. You don't feel satisfied. That shows you are unhappy. You keep on buying things, but you are not satisfied. That shows you are unhappy, even the girls. So, and more on the other side, I want to, you know, put one answer there. I think we should be in a community so that we encourage youth as like today. That we can be happy by being together and encouraging one another. That you will be a better person, brother. You can be a good sister, brother, sister. You know, you can be a leader. You can be a champion. We can encourage them in that way. You know, I'm very happy, you know, to be in this place. Very happy. As I want to include one more point, sir. As I have come with a purpose of identity with a purpose, identity with a purpose, I want to, you know, put up your identity, my identity is very important. You cannot be an Assamese. You cannot be, you know, as fellow Nagas. You cannot be our advanced tribe. You are born as Rongmei. I can say, I cannot be an Ao anymore. You cannot be a, you know, Tangkhul, even if you want to. We should be proud of ourselves, what I mean. You know, identity relates to self-esteem, self-image, individuality. Your individuality has to be shown to others. And you know, we should lift one another. We should encourage one another. That's how we will grow. And that's how we will dominate one day. That's what I hope for. Thank you so much, sir. Suaihiam Thailiu. Hello. Namaste. Delhi khou Delhi khou lungc bamna Hindi hei ati kam important sw cho na ning bo? Sir, ai hei tau chaklou tiki Hindi ha three mei ram important sw hak e twmei ai tau rui thay e. Kai kabam mei tho Hindi ta hei di kam tuang ke, ai hei English thay the ta kum rap guay ta nu puni the twmei tuang dinglou puni. Kum ki tau lecture bam ni ki du, any group discussion bam ni ki du, like, everything happens in Hindi ka ni, kumna, like, Hindi thaymei guay khou sarin na bin dai, kumna ai salou ni e, kumna learning Hindi is a must, being an Indian itself. Ai ta salou ni e. Okay, we have the last person for this evening. Last one. Aniu tuang society khou e. Christianity guang e, ti kum khat khat tau thang kan de. Kumna Christianity guang khou na, Rongmei tuang society khou tabui tuang impact nai. Nang Christian ham bam ni nu de, nang Christian ni bam nu e. Ki Christian tuang impact Rongmei khou gaymei si ni tabui tuang nai bam bo, tau nai bam bo. Kan khou de, san ta lou e kan pat. Interview ta bam dau ta ning lou e. Aniu Rongmei ta le, rey na rey aniu dignity, gut kaga nai ni ta le. Kumna kakhat ta sakuang swmei, kan sw kan dai ta sakuang swmei, mi luan khou peyna gaymei nai, aniu Rongmei nunc za ta. Kumna tau kan ne, running the, Christian the, ni, kumna si tho, kumna sakuang za ta ne, peyna ta gaymei. Hantha kit kit mei peyna nai na bam the, kumna rey dau the. Ganv sw kan dai rui, sabuang hei puan thau mak san, alau nunc rui puan han nunc mak ge tu kummei peyna nai. Ramei tei ganv sw kan dai khou instruction, lat khat sa pat pui kan khou rim tu kummei, kummei luan khou peyna nai, kumna na, khammei khou. Aniu tuang cultural program ramei the, any function nai pui kan khou ni, ntaw na rui di hei aniu, ntaw kummei phey ban, piu thau ni hei. Kumna rey nuh tuang hei aniu, lai kaluai khou namei tuang luan nai na bam the. Mi mei guay na thay khou hei ning e. Kahow thau rey, dai thau rey nuh the twna, western, tuang modern style tei, aniu, daina copy sw thau e. Kummei sw di ke. Mi tei gay mak khe twmei thay ni mi zaeng rui, sai aniu. Ni, mi gram khou mi zaeng rui, tina kalaimei guang the, kumna ganv sw kan dai. Nunc rey dau, nunc guang kammei luan khou, mi point khat kanei ni ai, kumna salou nimei tuang the, kumna ta tuang khou. Thank you. You can take your seat. Aniu guay tuang judges, akhatni finalist, ganv charuk khang, ban pa da, aniu guay namei mucham lou da khou. Asei rey Asei rey